Багьади, хуьзвай за жуван руьгь ви нурар, лезги чӀал за авай са багьади, хуьзвай за жуван руьгь ви нурар. Дидедин чӀал играмиди багьади, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Дидедин чӀал играмиди багьади, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Эминан, Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни аназ я вун. Мярекат я, берекет я, лезги чӀал, чи чан намус, гьерекет я, лезги чӀал. Эминан, Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни аназ я вун. Мярекат я, берекет я, лезги чӀал, чи чан намус, гьерекет я, лезги чӀал, чи чан намус, гьерекет я, лезги чӀал. Азиз тир балаяр ва къенин мярекатдин иштиракчияр! Эминхуьруьн ктабханада лезги чӀал хуьниз бахшнавай мярекат тухузва. 2019 лагьай йисуз райондин депутатрин 193 нумрадин собранидин къарардалди 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз къейд авун кьабулна. ЧӀал халкьдин чин я, адахъ зурба къуват ава. Ам чирун, хуьн чи гьар садан буржи я. Хайи чӀалан михьивал хвена кӀанда, хайи чӀалал рахана кӀанда. ЧӀалан дамах тушни мегер Цайи чи, муьтӀуьгъ тахьай пехъи хандин туруниз, лезги хва я, лезги чилел хайи чи, дурум гайи инсафсуздан зуруниз. КӀелиз-кхьиз лезги чӀалал чна мектебдиз сифте кам къачур йикъалай башламишзава. И важиблу кӀвалах сифте классрин муаллимрин хиве жезва. Адакай чаз чи мектебдин муаллим Наврузова Гуьлханум Камиловна рахада. Девирай девирриз лезги халкьдиз чеб муьтӀуьгъ авур чӀехи халкьарин таъсиралди арадал къвезвай са шумуд алфавитрин кхьинар авай. Алпан гьукумат абад хьайи девирра лезги тайифайриз виридаз алпан алфавитдин кхьинар авай. Гуьгъуьнлай арабрин халифатди Алпан дяведалди кьуна терг авуна ва анин халкьар гужуналди ислам диндиз элкъуьр авурдалай кьулухъ лезгийриз араб чӀалан алфавитдал бинеламиш хьанвай ажам алфавит туькӀуьрнавай. Амма араб алфавитда лезги чӀала авай вири ванер къалуриз жедай гьарфар авачир. 19 виш йисуз Урусатдин империяди Къавкъаз кьуна вичик кутурдалай кьулухъ, 1860 лагьай йисуз зурба урус лингвист ва этнолог Услар Пётр Карловича Къавкъаздин маса халкьаризни хьиз, лезгийриз кириллица гьарфаралди цӀийи алфавит туькӀуьрнавай. И алфавит туькӀуьруниз Услар Карловичаз Етим Эминани Зулфикъаров Къазанфар бегди куьмек ганва. И алфавитда сифтени-сифте Зулфикъаров Къазанфаран лезги халкьдин адетрикай, диде-бубадиз ва чӀехибуруз гьуьрмет авуникай, мугьман кьабулуникай ва маса месэлайрикай акьуллу ихтилатар, халкьдин махар ва мисалар авай Куьредин жуз улуб тир. И улубдихъ галаз халкь таниш авун патал къази Эмина Кьасумхуьрел округдин гьакимар, кавхаяр, алимар, муаллимар, фекьияр кӀватӀна мешвера тешкил авунвай. Мешверада иштирак авурбурун чӀехи пайди араб элифба туна, кӀелиз тежезвай цӀийи элифба кутунин карда наразивал тир. Гуьгъуьнлай 1928 лагьай йисуз лезги чӀалаз латин гьарфарал бине кутунвай цӀийи алфавит туькӀуьрнавай. Амма чкадив такьунвайвиляй 1938 лагьай йисалай къедалди Куьре нугъатдин Гуьне нугъатдал бине кутунвай кириллица алфавит цӀийи кьилелай гуьнгуьна хтунвай. Къенин чи мярекатдал чи Эминхуьруьн мектебдин лезги чӀалан ва литературадин муаллим Жемиля Гаджимирзоевна атанва. Буюр, Жемиля Гаджимирзоевна, куь фикирар лезги чӀалакай. Дугъриданни, винидихъ лагьайвал, 10 лагьай октябрь чи лезги чӀалан югъ яз къейд ийизва. И йикъаз талукь яз чаз чи райондин махсус пландин бинедаллаз чна школайрани са гзаф кӀвалахар кьиле тухванва. Конкурсар гьар жуьре. Гьа конкурсда чи школадин аялрини иштирак авунва ва чкаярни кьунва, чкаярни ава. Чи алим Гьажибек Гьажибекова лагьайвал, лезгийрин виридалайни гужлу яракь чӀал я. ЧӀал галачиз халкь яратмиш жедач. ЧӀал чи халкьдин арада алакъа хуьзвай затӀ я. Амма гьар са касдин буржи жуван хайи чӀал хуьн я. Ихьтин пуд гаф ава чаз: хайи диде, хайи ватан, хайи чӀал. Абур гьар са инсандиз сад я авайди. Гьа и гафар сад-садавай къагъудиз жедач. Чаз чи хайи диде гьикӀ кӀан ятӀа, чаз чи хайи чӀални гьакӀ кӀан хьана кӀанда, чаз чи ватанни гьакӀ кӀан хьана кӀанда. Гьар са акьалтзавай несилди чна чи буржи я чӀалан къадир чирун, чӀал гьикӀ арадал атанвайди ятӀа, чӀалан гужлувиликай лугьун. И карда неинки са школадин кӀвалахдал аслу хьана кӀанда, гьакӀ хизанрани, чӀал хуьн паталди еке кӀвалах хизанрани ала. Диде-бубайри сифтени-сифте чаз, аялдиз, япа ван къвезвай ихтилатар, лайлаяр жуван хайи дидедин чӀалал къвезвайди я. Гьавиляй диде-бубайрин буржи я чпин акьалтзавай аялриз сифтени-сифте дидедин чӀал чирун. Гзаф диде-бубайри и кӀвалахдикай чпин аялар магьрум ийизва. ЧӀалакай чир хьана вуч ийизва? Урус чӀал чир хьана кӀанзава. Урус чӀал чир тахьана аялар амукьдай туш. Аялриз урус чӀал чир жедайди я. Амма сифте нубатда жуван хайи дидедин чӀал чирна кӀанда. Чи шаир Фейзудин Нагъиеваз ихьтин цӀарар ава: «Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь». Дугъриданни, шаирдин цӀарара лагьанвайвал, чӀал хуьзвайди халкьди я. Гьакай вахтунда чун алахъна кӀанзава акьалтзавай несилдиз чӀал чируниз, гьам кӀанариз, ва чи халкь халкь яз амукьун паталди чна чӀал хвена кӀанда. Чна гьикьван гьам хуьйтӀа, мадни ихьтин са мисал ава: къадирлуз эгечӀай къапуни яргъалди менфят гуда лугьуда. Чунни чи чӀалав къадирлувилелди эгечӀна кӀанда ва чна чи чӀал квадар тавуна, чун чӀал квахьнавай миллетдикай тежедайвал, Расул Гамзатов лагьайвал: «Эгер зи чӀал пака рекьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я» лагьанай ада, еке гафар. Гьакай вахтунда чна вирида чи буржи чӀал хуьн, гьам кӀанарун, гьадакай акьалтзавай несилдиз генани чирвал гун, гьа кӀвалах субутарна чирна кӀанда. Чи чӀал гьамиша, лугьуда, амаз хьурай. За жуван ихтилат чи машгьур шаир, корреспондент, чи хуьруьнви Хазран Кьасумован шиирдин цӀараралди акьалтӀариз кӀанзава. Яб це, дустар, лезгияр я лугьурбур, бейкеф жемир за авайвал лагьайла, лезгияр туш Эминан рикӀ такурбур, а Эминан чӀалан къадир тахьайбур. Бейкеф жемир за авайвал лагьайла, тӀуб туькӀуьрна экуь къирав къалайла, чӀал хуьз эгечӀ, чӀалан къадир авайбур, геж я ахпа мез кӀалханда акӀайла. Сифте гаф я чир хьайиди диде заз, гьа диде хьиз багьа я заз чӀал хайи. Ахпа лайлай, дидед ягъай аваз заз, рикӀе ама зи умудриз мал хьайи. Бубайрилай амукьай ирс, ядигар, чӀал багьа я заз бубадин бапӀах хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи иви, хесетар, гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. Къенин чи мярекатдал Агъсакъалрин советдин член, «Хутаргъар ва хутаргъвияр» ктабрин автор Исмаил Ахмедов атанва. Буюр, Исмаил халу, куь фикирар чи лезги чӀалакай. Чухсагъул гаф гунай, гьуьрметлу юлдашар, кӀватӀ хьанвай и мярекатдин. Им дугъриданни алай девирдиз талукь тир месэла жезва, вучиз лагьайтӀа исятда чи лезги чӀалан, лезги чӀал авай къайда, гьалдиз килигайла, еке тир къалабулух кткидай хьтин ада авазва. Вучиз лагьайтӀа йис-йисан гвай лезги чӀалан ама агъуз вегьезва, авазва. Алакьунар ийизвай инсанарни гзаф авазва, Аллагь рази хьуй чпелай. Гьам районра кьилер, гьам школадин лезги чӀалан тарсар гузвай муаллимар, гьам шаирар, писателар, вири алакьна зегьмет чӀугвазвай ксар авазва. Гьабурун жергедай чи Сулейман-Стальский район лезги чӀал хуьнин вилик жергейра авай районрикай сад язва. Килигай вахтунда лугьузва ман, алимрин лугьузва, чал бубайрилай агакьна лезги чӀал, чал бубайри лезги чӀал икӀ туна, хвена лугьузва. Дугъриданни гьакӀ хьун авунвайди я. Вучиз лагьайтӀа гьа девирар гьахьтинбур тир, лезги халкь вири дагълух анра яшамиш жезвай тир, хуьрера вири. Артух фин-хтун, ихьтин месэлаяр авай тушир гьа девирда. Гьа вахтунда гьар хуьре авай инсанар и районда, хуьре, къунши районра вири лезги чӀалал рахазвай тир. Гила девирар дегиш хьана, инсанар ина фин-хтунар гзаф хьайи вахтунда са тӀимил кьван йиф хьи, и лезги чӀалаз фикир гунин месэлаяр лап зайиф хьана. Гьа зайифвални сифтени-сифте къвезвайди я диде-бубайрилай. Вучиз лагьайтӀа диде-бубайри вичин веледриз хайи вахтунда аял сифте ван къвезвай гаф диде, лезги, вичин диде чӀал я, лезги чӀал, чун лезгияр я. Ахпа башламишна аял школадихъ, инихъ-анихъ физ башламишна, еке хьайи вахтунда башламишзава уже лезги чӀалакай къакъатиз алахъзава, къерех жезва. ГьакӀ хьайи вахтунда лезги чӀал хуьн паталди совещаниеяр тухванвалди, собраниеяр кӀватӀунвалди лезги чӀал хуьз жезвайди туш. Ну, гьа месэлаяр кӀанзава, вучиз лагьайтӀа гьабуру совещание, собраниеяр, гьахьтин абур авур вахтунда инсанрин фикирра, фагьумра, гьабурун кьилериз яр лагьана кьиле тухузвай мероприятиеяр гьабур. Ну, сифтени-сифте мад лугьуз за, аслу язва диде-бубадилай. Заз ингье цӀинин йисуз са мисал гъиз кӀанзава, жуван мукьва-кьили хтана аялар я, ман хтанва, Урусатда яшамиш жезвай аялар я. Хтай вахтунда зал я чӀал хъваз, хизанарни хьанва, аяларни хьанва. Вун паспортдиз килигайтӀани лезги кхьенва. Муькуь лезгидал рахазвач лагьайла, куьн инанмиш хьухь, гьа аялди вичилани я мидахъ лагьана, чаз лагьана, чи тахсир туш кьван, чи тахсир лагьана, дахдини дидедин я лагьана. Чаз чирнач лагьана, чаз кӀвале лезгидал раханач лагьана. Бес Урусатда юкьвал фена ацукьна лагьаналди, бес веледриз кьван лезги чӀал чир хьана кӀандачни? Хабар кьурла, я лезги гаф чизвай туш, я лагьайла лугьузва, гъавурда зун кьазвайди лугьузва, заз гьакӀ рахаз жезвач лугьузвайбур, гьахьтинбурни гьалтзава. ГьакӀ хьайи вахтунда ман инал куьне лагьайвал, гьа икӀ кӀвалахар лезги чӀал хуьн паталди алимар, алахънавай инсанар авазва, молодец, чухсагъул чпиз. 10 октябрь малумарнава абуру лезги чӀалан ам яз. Ингье гьар йисуз инал Жамила Гьажимирзоевнади чизва, гьа лезги чӀалай диктантар тухузва гьар жуьредин абурай. ЦӀи анал адан твитар ван ава, шаир Садекатди адан, гьадан темадай тухуда лагьана кхьенва. Еке тир зегьмет чӀугвазва гьа ада районный газетди чин, республикада лезги чӀалал акъатзавай, постоянно гьа любой газет къачуртӀани, гьана авай ихтилатар чӀехи пай язва лезги чӀал хуьнин патахъай. Даже гьана муаллимриз кваз гьикӀ гъавурда тадатӀа, вуч ятӀа, гьахьтин примерный абурун статьяярни ава, гьахьтинбурни къалуриз алахъунар гзаф ава. Зи тӀалабун я диде-бубайрикай. Диде-бубаяр сифтени-сифте, ахпа школа я. Диде-бубайрин вилик жезвайди велед вичин. ТӀалабун я, гьуьрметлу юлдашар, диде-бубаяр, куь веледриз куь дидедин хайи чӀал чириз алахъа. Гьикьван патарал хьайитӀани, гьина хьайитӀани, гьар са миллетди вичин чӀал герек я. Жуван чӀал тийижирдаз масадакай ам авай туш. Гьайиф, къе ахьтин месэлаярни жезва, ма чун гила вири телевизордиз килигзавай инсанар я. Физва гьана гьахьтин гьар жуьредин мероприятие лагьайтӀани, урусдал лагьайвал, башламишзава къени, са жегьилни хьиз туш. Са возраст хьанвай инсанар экъечӀзава гьана. Сифте лугьузва са вад-цӀуд гаф лезгидал лагьана, вичин выступление ийидайла башламиш хъийизва урусдалди. Бес ацукьнавай акимриз, муькуьбуруз аквазвачни, гьи къайдада жезватӀа. Ава закондалди адаз гила, вун лезгидал рахама, урусдал рахамир, лезгидал рахух лугьудай ам авачтӀани, бес рахазвай кас вичини фагьумна кӀандачни? Башламиш лезгидал авуна, ахпа квада ваз фена атӀуз фена урусдал. Ахпа сарал мад хкведи, квехъ и патаз фида, квехъ а патаз. Гьа ихьтин кӀвалахар акурвайди гьайиф къвезва, жувазни аквазва гьа месэлаяр. Ам хьун тавун паталди заз лугьуз кӀанзава, генани гьа рекье кӀвалахзавай ксариз, муаллимриз, шаирриз, писателриз, алимриз агалкьунар хьуй, чан сагъвал хьурай. Садрани чи вичин хайи дидед чӀал рикӀелай ракъурна кӀандач. ЧӀал амачирла, миллетни амукьзавайди туш. И кӀвалах фикирда кьуна кӀанда. Дуьнья я, къе икӀ ава, пака масакӀ жезва, гьа жуьре жезвайди я. Ну ятӀани, а девирдин кьуьзуьбур гьикӀ, гьада чи бубайри, ата-бубайри гьикӀ хвенатӀа, чим амин гьам и везифа, чимир амайкай чнани лезги чӀалахъ къуьн кутуна гьам хвена кӀанзава. Чухсагъул квез. ФатӀимат Османова, «Багьа я заз». Зи лезги чӀал зи бахтунин куьлег я. Гъиле вугай уьмуьр гьалдай кьенерар, зи хайи чӀал заз фу яд хьиз герек я, яратмишиз куьмек гузвай эсерар. Сулейманни билбил хьана Куьредин, машгьур хьана 20 асирдин Гомер яз, лезги хци гьар са пипӀе уьлкведин, тариф тудай ватанни чӀал вине кьаз. Чи лезги халкьдин тарих, меденият, адетар хвена кӀанда. Чна умудзава хьи, квекай гьар сад чи хайи чилин ва лезги чӀалан халисан игитар жеда. ЧӀал амай кьван халкь амукьда. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. И дуьнья халкь хьайидалай гуьгъуьниз, чилай ризкьи къазанмишай уьгъуьниз, гьар са кӀвалах гъун паталди гуьнгуьниз, юкьвандавай камаллу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Бубайрилай бубайрилди атанвай, дустар шаддиз, душман рикӀ атӀанвай, намус-гъейрат хуьн паталди кьатӀанвай, сабурлу жен, абурлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Зун лезги я, чӀал зи кьилин дамах я, дегишдач за вичин гьич са гьарф, лишан. Зи лезги чӀал Шалбуз дагъдин булах я, адан гьар са стӀал жеда заз дарман. Эминани вичин гуьзел рангарал безетмишна чи чӀал руче гебе хьиз, лезгидин сес хкаж хьанва рагарал, къагьриман хва Шарвидин неве хьиз. Россиядин журналистрин ва лезги писателрин союздин член, «Куьредин хабарар» газетдин жавабдар секретарь, ирид ктабдин автор Хазран Кьасумов атана къе чи мярекатдиз, ада вичин фикирар лугьуда чи лезги чӀалакай. За, сад лагьайди, Алла Ризаевнадиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе цӀийи дараматда, гзаф везифайрин дараматда цӀийи библиотека хкана иниз, ина ихьтин мярекат тухун, къенал школьникри рикӀелай шиирар акурла, гьакьван шад жезва, ина чаз аквазва «Лезги чӀалан аламатар зурба я» лугьудай ихьтин выставка акъуднава. И столдални чи лезги писателрин, шаиррин ктабар ала, има гьа и кӀвалахдилай, мярекатдилай башламишна лап зурба кӀвалах я. Гьелбетда, чун чӀалакай вири чкайра рахазва. Чи районда 15 йис я има илимдинни тежрибадин конференция тухуз Нариман Шамсудиновича кьил кутуна. Гьа совещанийра за вирида иштиракнавайди я. И цӀинин совещаниедал, конференциядал ва алатай конференциядал за гьам Нариман Шамсудиновичаз кӀевна анавайла, гьадан кабинетда са къайдада лезгидал кхьинна, гьам чи райондин газетдиз гана, «Куьредин хабарар», и зам интернетдиз гана. Сад лагьайди, примерно, чи «Куьредин хабарар» газетдиз кхьизва: общественно-политический газет. А «Лезги газетдиз» кхьизва гьа гафар: жемиятдинни сиясатдин газет. За квез лугьун, я и общественно-политический лезгидал туш, я жемиятдинни сиясатдин лезгидал туш. Им урусдал, атӀа ама араб чӀалалди. Эхиримжи вахтара чи машгьур алимри акъудзава гафарганар. За лугьун хьи квез, гьабурни са фикирдал атанвач. Ина чи Майрудин Бабаханович акъуднавай словарь, гафарган, гзаф, гзаф бегенмиш я чи редакциядин работникризни. Гьа шаиррин, писателринни, муаллимринни гьадаз хъсан къимет ганва. Яни чи нагъватдин кьван вилаятдани чидач, хъсан хьанва ихьтин гафарган. Шаз акъудна гафарган ина чи пуд машгьур алимди, абурун тӀварар гила заз хъсан рикӀел алаз амач. Шазан конференциядал гьа гафаргандикай Мансур Куьревиди хъсан са гаф лагьана, ам кхьенва лагьана, ветеринарный духтур, инсан, гьайван духтур кхьенва лагьана. Мажаз авуна, перевод авуна. Де гьайван духтур лагьайтӀа, низ хьайитӀани хъел къведайди я. ГьакӀ хьана, зи фикирдалди, и чи чӀалан алимар са 10 кас, 15 кас сад хьана, са меслятдал атана, са гафарган акъуднатӀа дуьз жеда. Гьам муаллимриз регьят тир, гьам са газет кхьизвайбурузни. Исятда «Лезги газетда» са бязи гафар ава, гьич кьил акъатзавач, вуч гаф ятӀа. Инал Исмаил стхади лугьузва рахадалди, кроссвордра гьана гьабуруз кӀвал жезвач. Мад захъ 35 йис газетда кӀвалахиз, инал ктабарни кхьенва, заз са лезги гафар вуч ятӀа чидач. Яни халкьди истемишзавай гафар арадай акъудайтӀани жезвайди я. Примерно, Ивалда, атӀа вахтар лугьузвайтӀа, избаш и библиотекадиз. А гаф садазни чизмач, гьам я библиотека. Гьа лезги халкь истемишзавай гафар чкадал, и урус гафар истемишзавайтӀа пис жедач. Гьа чи девлетда урус чӀалани маса чӀаларай атанвай гафар гзаф истемишзавайди гьанра. Яни вахтунихъ галаз куьгьне жезвайди ятӀа гафар, цӀийи гафар акъуд хьана кӀанзавайди. Заз и чӀалакай рахадайла, Ризван Ризванович, машгьур алимди лагьана, Испанияда адет авайдалда 5 йисалай, 10 йисалай килигна чпи. ЦӀийиз атанвай гафар, гьабуру хтанвай гафар ганда, а куьгьне хьанвай, истемишзавай гафар гьана акъудзава. ГьакӀ хьана, чи гъиле затӀ авай туш, ни и муаллимри дуьз лагьана, зун Кьасумхуьруьн школада фидайвал мукьвал-мукьвал. Вири урусдал рахазвайбур я. Школада хкведай аяларни лезгидал са гафни рахазвайди туш, урусдал рахазвайбур я. Гьелбетда, чӀал сифтени диде-бубади чирна кӀанзавайди я, ахпа муаллимри. Чи са шаир авайди, известный, машгьур шаир, гьада руш Билиждиз тухвана, кьве аял лезги чӀалакай хкуднавай тарсарикай. Вуч кукӀварнавайди рушаз галаз, чаз ам герек туш лугьузвайди. А Бакуда авайди кьве хтул, а чун хьиз михьи чӀалал лезгидал рахазва. Азербайжан чӀалал чирзава, урус чӀалал чирзава, лезги чӀалал чирзава. Гьа сифтени има жуван хизандилай, кӀвалелай башламишна кӀанда и чӀал чирунин месэла. Ма инал куь хъсан гафар залай вилик лагьана, гьакӀ хьана, чаз амукьзавайди гьа чӀал хуьниз эвер гун я, гьада са жедай кьван са тӀимил кьван куьмек гун чӀал хуьниз. Алирза Саидов, «Лезги чӀал». Чилин юкьвай вацӀ, кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дав финалди, халкь кьве патал кьаз жедач, рикӀ кьве патал пад жедач, сазни таз симина гъам хуьналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир. Валлагь, чӀуру тегьер я, дидедин чиниз туфу гудай лезгияр. Дустунизни агъу гудай лезгияр. Зи ватанди хайи туш, я зи халкьди хвейи туш, чаз машгьур я кьел-фу гудай лезгияр. Агъасиев. Гьи чӀал ви тур, къалхан тир, гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. ЧӀал амай кьван халкь амукьда гьамиша, хайи чӀалаз жуван чанни багъиша. Жуван чӀал кваз такьазвайбур къаргъиша, лезгияр яз чуьст халкьлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Им тӀалабун я гьелбетда эллерин, дамар, иви, нурлу экв тир вилерин. Чи такабур винизвай тир кьилерин, мадни гужлу, чуьнгуьрлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Шаирдин тур гъиле аваз чӀал хьайи, Лезгистандин къадим тарих кӀвал хьайи, агъзур сара лезгияр яз эл хьайи, къагьриман жез дурумлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Ярагъиди, Сулеймана, Эмина ишлемишай зегьметдани женгина, гьар гафуни ишигъ гузвай куькӀвена, мукьуфди хуьз къадирлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Бубайри чаз тур аманат, дерин сирерин аламат, хайи дидед чӀал саламат, ша, хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Алпан ватан сифте бине, Куьрени я чӀехи диде, лезги чӀалал рахаз кӀвале, ша, хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Диде рахай чӀал чеб хьайи, чи намусни чак квай иви, квадарцин адан ири, ша, хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Зи мурад я им гьакъикъат, виридаз сад ийин къуват, къвер несилриз жезва са кӀват, чӀал хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Дидеди бала гьикӀ хуьдатӀа, дидед чӀал гьакӀ хвена кӀанда. Вилин нини гьикӀ хуьдатӀа, чи лезги чӀал гьакӀ хвена кӀанда. Къенин и мярекатдал иштиракнавай квез чухсагъул, чи чӀал хуьникай, чи чӀалакай ихтилатнавай квез хъсан ихтилатар вирида, чна вирида хвена кӀанда чӀал, чан сагърай. Чухсагъул квез къе атуна. Лезги чӀал, захъ авай са багьа тир, хуьзвай за жуван руьгь ви нурар. Лезги чӀал, захъ авай са багьа тир, хуьзвай за жуван руьгь ви нурар. Дидедин чӀал играми тир, багьа тир, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Дидедин чӀал играми тир, багьа тир, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Эминан, Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, мярекат я лезги чӀал, чи чан намус, гьерекат я лезги чӀал.